Chānlang marula sunli chāli mangunai. Uniform necktie sāng shirt kapai tu phungda. Awa lik mali san high school ka shirt. High school yung hu san phung sun. Ngai dum nan ning ring bi maru, okboi lo okboi maru mai. Nan dum nan okboi ja ko ngiro. Tu, lumsan miru. Pakistan to NPF to bijuguina. Sangmi share lo. Mishi la su doi ramnaobing. Hai, zai bang lei lei. Sabina Tangkhul kho kasai, kuina maram, kuina asai ra ida. Tangkhul dao ye. Nepali, a to tao li shim sham ra dao bi ang wang guina. Tangkhul dao yi, mi ka maram dao to, tatna to su Tangkhul hi. Ka, tatna to sun, asin ka sa ta. Maram dao to, tatna to su Tangkhul hi. Ko maram na jam, abai asam ija ta, kadai khui to tatna to sun ko. To, sangmi ja lo. Hithāwui hi numei, machine-u shen ko bila gui hung. Kachien grashi, battery thi ta ko. Mishi masara dang ra dirwa ning ko ra khong dang ko. Kajina maram nu kazang ni ju. Hong. Aja uli, ai athai ne. Mishi nu ra hang uli thaman nu shi kri mo. Yang ina rimpi nai. Ei, aka sai dili hiwang ra, idun ram na te khan ai wat kuchung nu khun. Machine-u, ya lili. Ado, Chingthan nu, Pakistan, NPF to. Election hi kalu sis ko. Ashi nu khuisan dao. Misi rat khan ra ti kun me. Ashi nu la. Lawa wai tili dan rin gui. Ong, paisa kachungkha lei tili dingum paisa gui. Ashi nu ji san, khui dur san dao. Shimkhur kaji, shimlak kaji. Drug addict na ong rim yao san. Bolero lu mi sha san. Misi nu lu mi re san, misi mara mang ma mal ta, lu mi re hang ni. Ashi lu lu mi sha san. Shimkhur do kya nai nao suna. Kong lui thi lak suna. Chidari da shimkhur li chingri. Hong. Paisa li ku ta ka sa lui. Aung bung san. Hithao hi chingri go hi shin khran mi la ching ko. To issue ya. Okto political rat thi animal li. Mang la rin nu. Politics li tang ko. Ka kani li. Maram. WhatsApp group li, kala Facebook li, like mi jam jika. O like mi de kuli de soi kano, kuta kano, o kuji shong no, kuta no. O, ya, ya. U khanang nai amda. Hithao hi thumano thathai ka lai lai gui minister hina. Atholi katom le, thumana anui ngi jo. Ato ishin ka jam jika, chithao ning kha, ish gong la so le ko. Ashi a, khanama dat thao sun ram nu ya re chita. Khanao ya khun mi thao sun. Achun ya li le. National volunteers a lai ru, a yao yo go chun. Ashi a, achun ya, kachang sok jam jika, kang ki go, shimla, shimla ya ra da. Thuma, mai a rari ka khampha pao, line, thing hao sot, kuji adao le hao sot ni le no. Ai thao phani ka thumana ram na la tan ni nai. Ajao ko thumana ta jam ta ram ju. Ai ju. NPF harwa. Pakistan NPF no. Ko nam ni ko. Sun ya khai ri maram le. Chin lang mai ru. Mishi a kwa hang dai, mishi